Why can't you see? Ah, that's the worst sleep here. Baba ye, u za hana? Mbala mu kare wa ningi, kai, wa yare bra ha. Ah, baba ye, ne kuma yare bra ga ya. Yem na gbidye na gbidye vijua. Pe ne ala shira. Na nya tsegh ngi hen a mi ya wa ker nan kpe. Mbala ma yô, badu mba ya ka hotel tsegh ve fa u maan. Kwagh la ka hotel ga. Kwagh u i maa heen ka Central Bank. Or u maa ya ka Central Bank lu hen state ma mu hwara. We va ne lu la kwagh u koson nyaregh. Ngun kwagh u koson nya. Ka Governor Samuel Ortom je maa ne. Akaa a Benue u nenge la. A maa ijiir i koson nya i Benue cii ya. I yila kwagh ken zwa Nasara la, ka BENGIS. Ai, boro boro u yusu je je, inya i Benue nahan tôô ne, ve va ve haa ne. U bum ye ve la. Baba, kwagh u gen la ka information gadget. Ne diga, obesi va. Sorry, excuse me, sir. Hey, guys, come, come. This papa dey argue something here with me. Come tell am about BENGIS. Or a fa kwagh, or ôr kwagh, a za iyol kpa bunde un we taver mo. Ka je ga. Ka guda je la, we u ngu bumen a bume sha iyol yam heen. Wan wam, va ôrom ya. Or la ka serious retired civil servant. We nenge kpishi we ôron kwagh ne a benefit mo ya. We ôron kwagh u wan ga. Mo la m fa kwagh u lu ôron, ma m fa kwagh u lu ôron, ka ma va yaren security ya. Baba. Ka u nenge i maa heen, a hingir mhen tsembelee ne. Ka mhen u Governor wase, Samuel Ortom. Ka i yilan er Benue Geographic Information Service. Aho! In short, BENGIS. Ka afishi, ka a sôr u inya i Benue cii veren sha igbe. Nahan ze. Kape i lu je la, baba. Nahan u nenge ijiir ne i lu a ne nahan, ka gomna wase Samuel Ortom, yange nenge kwagh u nya za iyol hen tar wase u Benue kpishi. Nahan yange va kaa er, i va maa afishi a sôr inya i Benue i ver vough vough ya. Mbamzeyol mba hen Benue kwagh u inya mbala cii ya, i bee ve. Aka a C of O wou er nahan u va heen ya, u kera ya ican ga cii. Akaa a inya kperan, inya yam tile gba ken orgen la cii a bee. Aho. Aluer u va heen u ngu a ya man u ngu a C of O ga yô, u va heen u va pick form wou u fill je, a er u C of O. Icihan kpa una kera za ga. Ka gomna una wa we. Kwagh la doo, ityôkyaa or ngu kperan inya a mo sha ya ga, kwagh u fan ityô ga. Me va er wam C of O wam hen ving jo. Wan wam, nahan me ze, ka hange me fatyô me za ker, tsô me nenge er i lu ker je kpaa. Ôr pe ma m shi nenge ker. Baba, u nyôron ker ga, a za iyol cuku kpaa ga. Er yange igirgi va va tôô foto man, i Benue kavla, nahan se wa hanma kwagh ngu i je la. In fact, me yem a we ken office wam, hingir u za nenge er ka se er kwagh ne ya. Wan wam za mo, shi fa we va kuma ya, u tôôm security her. U nam roba, m taan. Mba u nengen her nahan mo kpa jen, m lu tsumen keng keng ga, shi ijiir ne cuku u kwagh ne bee bank sha mimi jo. A bee, bee bank. Ka afishi a nya. Afishi a sôron nya i Benue veren vough. Kwagh môm una za iyol ga nahan. Baba, ka nya i Benue je ne. Nya i Benue je u lu nengen a mi hen kpen ne. Nahan hanma nya ken tar Benue je nya ngi heen. Nahan va ze, u fatyô u tesen mo hen ya wam je kpaa, sha Gboko, hen ikyôr shin tar u kperaa, tesem me nenge yô. Ka kwagh u cuku, baba. Ikyôr shin tar u kperaa, ka kwagh u cuku u tesen we. Ka her je m lu yemen ne. Nahan u nenge, Gboko ngula hee la. Ikyôr la kpa u nenge ngi heen. Oh, kwagh ne doo. Doo je zua ga. Wan wam, nahan ga. A gba pe u erem C of O la. Tsô or kera una ngohol mo nya hen ya, bee. Baba, ngun ka kwagh u cuku. C of O heen ka kwagh u cuku, va je. Se mba tôôn a tôô C of O. Shi kwagh gen yô, m lu heen ne, school, no go class, no sit down. Nahan ka security je m eren hen ijiir ne ye. Security la yô, una bunde mi doo ga cii. Kwagh zan iyol nga, baba. So u dem da ma shi ôr mbôra kwagh yô, u